कारे घनश्यामा, कारे झट पूरो दे रे, मशीन फ्री घूमी री। शेठ बा बकेगा, मशीन फ्री घुमाई तो। ये तो झट देवा जाई री। आखो दन वही ग्यो काम करता करता, मारी तो हालत खराब होगी भाई रे। अणी पहलवान ने भी क्या? कारे पहलवान, दे नी। थाकी गयो रे। आज तो काम करी करीन थाकी गयो यार मु। अशो काम तो मैं जिंदगी में पहला कदी नी करियो। अरे यार, कई यार, हट्टो कट्टो आदमी कहता थाकी जावे यार। मारती मारती न दवाई रो फेंक दूंगा पूरो मु तो। अरे दे रे, शेठ बा ने मालूम पड़ी जाएगा, शेठ बा बकेगा। कुण केगा शेठ बा ने कपड़ा है, इतर बेईमानी कर रहा काम में? मु कहूंगा, मु ईमानदार आदमी हूँ, आज तक के रहते बेईमानी नी करी मैं। हाँ तो तू है नी, तो तू है ईमानदार। अगर जो शेठ बा ने कई दियो है, तो पहलवान ने दो बहन अशो कुटूंगा, तू नी 10 साल ती पलंग पे ती नी उठेगा। आखो दन काम करे, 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 यो कई दूं। तो कई लेवा ने आयो? मत आतो। तो मारा खर्चा रा पया तू देतो, दानकी करीन ने? कारे तू अतरो वस्से वस्से कई लेवा न बोल रो यार? तू कोई शेठ है कई? है तो तू ही दानक्यो ज नी। हाँ यार, वस्से वस्से बोल रो। ओ वाह, मु तो मारे दानक्यो आदमी, मारे तो केवा रो काम तो। शेठ बा ए कीधु तो के मशीन फ्री मत घूमवा दीजे मांग्या। अब मैं थाने कई दू, अबे जैसे शेठ बा आगा, केगा के मशीन फ्री का घूमी री, तो या स्टोरी हुणे दूंगा मु वणान। अरे, आनी जान। कारे, शेठ बा धमकी किन दई रो कई? डरू के वणा शेठ बा ती? ए, शेठ ने मारांगा, दोई ने मारांगा, दोई वही। काम करो रे, भगवान ती डरो। सब देखी रो ऊपर वारो। मान लो आपणो शेठ नी है तो आपणे बके, आपणी जवाबदारी वही री के बके काम करा यार। अरे, तू तो घणो ईमानदार है। बात करो खाली माली ने। मान लो 10 मिनट बई जावां, थाकी गया तो कई पट्टो घर थोड़ी वही जागा कई। काय मांग्या? एका घनश्यामा ने कारे पहलवान, थे तो बैठ रा कारे? मशीन फ्री घूमी री ने। ओ थारी, शेठ बा आई गया। अरे शेठ बा, यो मांग्यो कई रो के मु थाकी गयो। का देख पहलवान कदी रो उबो यो, दई नी रो मशीन में इतर। हाँ यो शेठ बा, कदी रो माणा ने बेवाड़ी दो के मत दो थे, बई जाओ, शेठ बा ने तो आपणे कोई नी केगा। इतर कई रो माणा के, शेठ बा ने कई मालूम पड़ेगा। कारे मांग्या, इतर कई रो तू अणा के? अरे कोनी शेठ बा यार। कारे मैं थारे पे अतरो भरोसो करियो ने तू यार इतर केवे के यार? मान लो थारो शेठ नी है, तो ईमानदारी ती काम करो के यार? अरे पर शेठ बा, मारी बात तो हुणो। अरे नी हुणूंगा मु थारी बात, तू बस काल ती काम पे मत आजे। मने नी बेईमान मजदूर कद पसंद कोनी। जा, तू तो अबार ही चल जा। अरे शेठ बा, कदी रू कही रहा ने के लाग, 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 पर नी माने। अरे आज ती मु अनी घनश्यामा थने दई रो हूँ या ती लागवा री जिम्मेदारी, तू लाग जे, हाँ। हो शेठ बा, बिल्कुल। ने मांग्या, तू काल ती काम पे मत आजे, आज और दई दे। हो। ईमानदारी ती काम नी करे यार। ले मांग्या ले, ईमानदार बण रा तो बड़ो, ने माणो साथ नी दई रहा तो। ले, काल ती दानकी वणी, मतलब काल ती दानकी मत आजे, हाँ। ओहो, ओहो, दानकी बंद, दानकी बंद। कई बात नी रे, मारी ईमानदारी मारे हाथे है। अणा शेठ बा ने भी मालूम पड़ी जागा थे दोई कतरी बेईमानी करो अणा हाथे। नी आऊंगा भले काल ती, मने तो दूसरी जगह ही काम मिल जाएगा, मु तो ईमानदार हूँ। थाणो ध्यान राखजो थे। बिचारो, अबे दानकी काल ती क्यां जागा, अबे तो इतरज केणु रुके। ओ मने तो वहां पटेल बा रे वहां भी कीधु, तू खारी रही जा मांग्या। मु तो वहां भी चल जाऊंगा, वणान मालूम मु कतरो ईमानदार हूँ। 2 दिन बाद ईज शेठ बा माकन आइन केगा के, "चालो मांग्या जी, आप चालो।" ए वाह वाह, लंबी लंबी मत दे न, लाग चुपचाप। बात कर रो खाली माली या। कोई नी पूछेगा तने, अबे आज रे बाद दानकी कोई नी तेड़ेगा तने। मार ती पंगो लेवा न चाले तो, घनश्यामा ती। अरे घनश्यामो कसी चीज है, तू ओरके के नी ओरके? अणी ये पटेल बा ने तक जेल करे दी है। दर्शकों राम राम, वीडियो हाउ लागी वे तो वीडियो ने लाइक करजो ने चैनल ने सब्सक्राइब करजो। ने आपणे दानकी भी जाओ नी तो ईमानदारी ती काम करजो। अणा घनश्यामा पैतर मत लिकरी जाजो। 2 दिन बाद ईज शेठ बा जो अबार मन लिखा रह्यो नी, ईज माकन आइन मा पगे लागेगा। ईमानदारी की कीमत है दुनिया में।